Tera furoni odegude. Gini gu oni na ida ga ku sene tini? Oni bi kina shikil kombata ni ya gu boro, gu ko na fu sene fuko. Oni bi kina bibi kombata. Gu pa re. Gini? Tena odegude, iriso tiro te. Yo mo sungo ni na ruga ro te. Zanga iso pa zanga iso nga ni te. I na bi gu boro, bi shikil gu boro ka i fu sene funi. Kina wa i na pe foro kporo yo nga yo mo te bia boro ni senge bangiri gene. Wiri boro bazumburu nga mo gba, o na gbusa goni re gona ko gba. Ani ndu, shikil boro gure ko na fu sene funi te. Wiri na muni dia kina sene, ani ndu, kumba sene. Sene gino na ida. Ka gba no agbia. Ka gba yo wori. Gu degude nga mo re. Gu woro ngba du tiro, mi du ka mi da pe ga pa re fu gbia. Iriso tiro te. Mi na ka jara ja fo gbia yo ku pe ku yugo arugute foro. Ti nga na mo na ruga nga ro te. Wene mo bari mbia. Wana tiko fu. Apa. Gini pa tie yo mo wala? Mo wene ngai. Ni gu dadu. Abagi dadu re. Ako gbe. Aboro ma tari. Ani gu dadu kono. Tamba pa. Gini wene apai? Wene pa te, kina gbegbere du. Gini gu mangi? Mi na foro nga wiri ya sona. Ari one? Ri ni ngia rimo ri kina du ni zambori re. Na zamu. Nga ri na gbia ro bangiri gene, kandara se mo ni fu fu ri ka senga ro ki senga atita ro na boye dunduko. Oh. Iriso ti gude te. Gude re. Gari raka ro gira ko re kia bia. Ti mi na ka pe so ko ri foro nga. Oni mo nga manga rogo sino bakumba yo ngo ko ni yamburi. Gude asengere, asenga gba were ki sengere. Gbegberẽ wi ngba du tiri, ri a irisi ngo kuru aboro te. Mo ndu nga were ni po. Gu anvura ri ni du ni wiri guru ri were re. Were, ri kina ho. Ri kina ho. Ri kina ho. Ri na gia pa, mo ndu nga fo ri, ri ye na yo dunduko. A tamba ya wene ye furoni. Mo cha mo dani tiro dare, mo sungu sende. Gu ga gbegberẽ wi ngba mi agia pa ro na ni re mo. Ita. Gbegberẽ adabu ma du tiro. Ma fu nga iriso fu aboro te. Wa ba mo na du awa ya. Eh? Gbegberẽ ye ka ri re mo ye na ni wari? Kuru ku mo wagi ko du re ka ma sanga ko bangiri gene. Ka fu sene gbua nga sene ga Mbori. Mo kini ka peka gu wa mo na peka re. Mo du, ti du ni yangada na ni bambata. Tipa pa berewe ka mi gi gu wa na gia berewe. Ani ka piko ro sende ka ta guru mburo re. Tipa pa gbegberẽ adabu ma du tiro. Mo bi nga anvura mo du re re, ata meno du no re. Inda fu kina iriso fu aboro. Ga mo sa mene mene na ni wari? Eh? Ka mi gi he berewe. Wa na tiko fu. Aba. Ka ri mangi gu gari he re berewe, mo zori ri yo wenengai. Tamba nga gu pa mi na ida ka gia. Ka ri mangi gu gari he re berewe, mo zori ri yo. Mi na ye furoni ka pe mbata no furoni. Nga wa du ni kina nga gaani bakumba. Mi na tingi doro ni mbata na ni. Mbiko ka ya we ti na mbo we he. Kina teteri mi ni ka teri ono ka gia kina pande. Mo pigiri ka taru mburi. Ka ri gasi ngoro te. Tamba. Gu pa du re ana danga ro gu rago te re. Toni wiri gude wa kina gu re du re na ka gasa aboro agasa. Ka mi gia gu wa ni berewe ya. Mo gia. Tambuahe furoni. Toni ni. Tambuahe fura. Oni ata meno du no re nga na biro. Oni agia sangba aboro, watadu oni agia pa agia. Ka oni fura fura fu gi ta meno ni re. Ga pa nga mo iriso nga te. Mo irisi aboro, mo bi nga wa mo ye na ze furani. Mo du na iriso. Gu pa nga ngbaro nika wa wo kini wo re, ti angba ti. Tambuahe du nga mo, mo du na iriso. Mo bi nga kina gu pa, ri ni ke dana sire dana kuari. Iriso te. Ti du ni yangadaha na bambataha, tipa pa berewe ka mi gi nga gu wa ni berewe ya. Oni ndu ku kuroni yo.